Ayen tameṭṭut taqbaylit ur twert ara, neɣ ur tesɛi ara amur-ines di lwert? Taqsiṭ-agi n lwert tebda deg iseggasen 1748, 1749. Imir-nni Lezzayer tella tettnaɣ mgal Ispenyuliyen, tettnaɣ akked Lispan, Iṭerkiyen kecmen-d akken ad tt-ɛiwnen ad ten-tessufeɣ. Ddeqs n Iqbayliyen i yeǧǧan tudrin-nsen ffɣen akkenni ad ttekkin di ṭṭrad-agi neɣ deg umennuɣ-agi. Zrin d iseggasen, mačči d yiwen, mačči d sin, imnayen-nni ur d-uɣalen ara ɣer yixxamen-nsen. Tilawin-nsen uysent, dɣa uɣalent ula d nitenti ɛawdent zzwaǧ. Imir-nni di tmetti-nneɣ, tameṭṭut yilin d taǧǧalt neɣ ur d-iban ara wergaz-is, d azref-ines ad tɛiwed zzwaǧ, yernu kra yilin d amur n wergaz-nni amenzu ad yuɣal d amur-ines nettat. Deg useggas n 1768, yella-d wemtawa neɣ l'accord gar Lispan akked Lezzayer. Msefhament akken yal yiwet deg-sent ad tserreḥ i yimeḥbas i yellan ar ɣur-s. Lispan tessufeɣ-d azal n 548 imeḥbas izzayriyen. Asmi i d-nnejmaɛen imeḥbas-nni ɣer yixxamen-nsen, ufan-d iman-nsen d igellilen, ur sɛin axxam, ur sɛin taferka, ur sɛin kra. Amur-nsen wwin-ten yergazen n tlawin-nni-nsen i yuɣen yakan. Deg useggas-nni dɣa i d-yella yiwen unejmaɛ ameqqran deg At Bumehdi, d yiwet n taddart i d-yezgan di temnaḍt-nni n At Wasif. Msefhamen belli tameṭṭut ur twert ara. Dinna i ssekksen amur-ines i tmeṭṭut si lwert, akkenni ad sseḥbibren ɣef wakal-nsen, ɣef wayla-nsen ur t-id-ikeččem ara uberrani. Rnu faqen daɣenni belli d yiwet n tḥila neɣ la stratégie i ssexdmen Iṭerkiyen akkenni ad kecmen akal n tudrin n Leqbayel. Meḥsub ssuturen tilawin-nni ar zzwaǧ akkenni ad werten amur-nsent, s wakka ad uɣalen d imawlan n wakal. Deg umazray ar wayeḍ neɣ di l'historien ar wayeḍ, yella-d wemgired ɣef temnaḍt i deg d-yella unejmaɛ, llan wid i d-yeqqaren deg At Bumehdi, temnaḍt-agi n At Wasif, akken i daɣen llan wid d-yeqqaren di Lǧemɛa n Ssariǧ, llan wid d-yeqqaren di Larebɛa n At Yiraten. Maca taqsiṭ ad teqqim d tagi, s wakkagi i yettwakkes umur n teqbayliyin di lwert, mačči d tiḥeqqert, mačči d ayen nniḍen.